হমা জানেইলু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar, come up with a new live today. I welcome all of you to join my live. মি তপতি সিংহ, নুংশিপি ইমার ফিরালেত্ত। হাবি মোর বেয়াপা বেবুনিরে আবকচা বানা নুংশিল সম্ভাষা জানাউরি আজিকার এরে মাদানকার লাইভ এহানাত। মি নিকাদিন দিখরুম লাইভ করুরি, আখরুম মাদানে, আখরুম রাতি। আজি মাদানকার লাইভহানাত বারো আহাসু, হাবিরে হেইচা জানাউরি, আহিয়া মোর লগে যুক্ত দিক। ইমার ঠারে পরং পরং কথা গুজুরি, ইয়ারি দিক, ইয়ারি হুনিক, ঠারহানরে পাল করিক। এ কথাহান মি যেবাকাউ মাতিয়া থাউরি কথাহান, প্রত্যেক লাইভে আই আমি এ কথাহানলো অকরুরি। মোর কাদাবারাত গড় হঙকরানি বুলিয়া একদম আস্তা দিন ইমে এসাদে শব্দ, নুঙিনা লাগের। কিন্তু উপায় নেই, তানু গড় হঙকরতারা হানতে, এহানতে করানি লাগে যেতাও। তোমার দেখানি হিনইতেই সাত। মি নিকাদিন লাইভহানাত আইয়া অকরা এলাহানলো হাবিরে ঙক্করুরি। আজিও উসাদেই মোর অকরা এলাহানলো হাবিরে ঙক্করানিত সালুসু, তুমি হাবিয়ে মোর এলাহান হুনে দিও। এবাকাও আগৌ নাইও হসি, ওইলেও মি অকরাহান দিলুতা। মি মোর লাইভে আহিয়া অকরা এলাহান পইলা দৌরি। পিছেদে মি লাইভে আমার ঠারহান খানি শিকাউরি। তার পিছেদে মানু যেবাকা আইতারা, মোর বাঙালি বেবুনি আহিলে তানুর ঠারে গুজরুরি, অন্য মানু আহিলে উসাদে ঠারে, যেহানি পারুরি উসাদে করিয়া গুজরুরি। হাবিরে সম্ভাষা জানাইলু, আহিয়া ইয়ৌওদিক, ইমার ঠারে কথা গুজুরিক। হারৌ হারৌ ইয়া পরং পরং করিয়া ইউটিউব এহানাত আমার ঠারলো কথা গুজুরিক। ঠারহানরে পাল করিক, ঙাল করিক। আহো, আহো, পুলই খাবি, ইয়ারি হুনি, ইয়ারি দি, আহো, আহো, পুলই খাবি, ইয়ারি হুনিয়া, ইয়ারি দিয়া, ইয়ারি হুনিয়া, ইয়ারি দিয়া, ইমার ঠারহান পাল করিক, আহো, ইমার ঠারহান পাল করিক, আহো, আহো, আ-, আহো, পুলই খাবি। বিবুলা ওয়া থাইলাং কিয়া নিজর কথা পাহুরিয়া ঠারহান নেইলে ওই তো ওই কি হান খাল করিয়া চে হাবি হানে ঠারহান নেইলে ওই তো ওই কি হান খাল করিয়া চেইক হাবি হানে আহো আ-, আহো পুলই খাবি। ধন্যবাদ। Joyita Dev said hi. Hi. Joyita, welcome to my channel, welcome to my live. স্বাগতম জানাচ্ছি জয়িতাকে। জয়িতা বোধহয় আমার আজকের Ahmed, Mohammad Shihab, hi. Mohammad Islam, hi, I am Islam. I am Isham. Okay, Joyita Dev, hello, hello, Joyita. কোত্থেকে দেখছো আমার লাইভটা? জানি না, নামটা শুনে যেন ছোট মনে হলো আমার, তাই তোমাকে তুমি বলছি, খারাপ পেও না। যদিও তোমাকে আমি নতুন দেখেছি, জয়িতাকে। Deepa, Deepa Dadi, hello madam, hello Deepa, after a long time. Think hi, means জি। How are you, Deepa? After all, after a long time, you came here. Okay, bye, Joyita. Okay, bye bye. Nice to meet you, Joyita. Deepa, good. Okay. Deepa Dadi, yes. नेट का प्रॉब्लम था, इसलिए। अच्छा, नेट का प्रॉब्लम था, इसीलिए। ओके, ओके। नो प्रॉब्लम। अच्छा। Deepa, song. Yeah, I was singing a song. जी हाँ। I was singing a song. That's my title song, you can say. In every live, I begin with this song. It is written in Bishnupriya Manipuri and tuned by me. Okay. And okay, you're not coming to Assam, Deepa? Are you not coming to Assam? আহো, আহো, পুলই খাবি, য়ারি হুনি, য়ারি দি, আহো, আ, আহো, পুলই খাবি। য়ারি হুনিয়া, য়ারি দিয়া, ইমার ঠারহান পাল করিক, আহো, আহো, আ-, আবি। য়ারি হুনি, য়ারি দি, কাহো, আ-, আহো, পুলই খাবি। হাবিহানে আক পেট পুলইক, ইয়ারি হুনিক, ইয়ারি দিক, ঠারহানরে পাল করিক, চিন্তা করিক। ঠারহানরে আমি হাবির মুঙে ঙাল করিক, পাল করিক। হাবি ঠারর লগে সমান করিয়া আমার ইমার ঠারহানরে, আমার ইমারে ফিটা পারিয়া বহিক। এহান মোর এরে চ্যানেল এগর মোর আসল উদ্দেশ্যহান। মি এপেইত আয়া এহানি মাতুরি, আমার ঠারহান গুজরৌরি, আমার ঠারে এলা দেনা মনাউরি, আমার এ কথাতা মাতুরি। তো মি প্রত্যেক লাইভে আহিয়া মি আমার ঠারহানিও হিকাউরি, আজিও উসাদে ঠারহান হিকানিকা আনেসু। আজি যে কথাহানি মি হিকেইতৌ, অহানি অইলতাই এমন বেসিক কথাহানি। In every live, I bring some sentences for you all to learn. Today also, I have brought some sentences, some words, some important words. They are very common words I have brought today for you all. These words are where, what, when. Okay? Where, what, when. These words are very common when we speak in any language. We should know, we must know these three basic words. So today also I have brought for you these three words to learn Bishnupriya Manipuri, okay? So what do we say? Where means what in Bishnupriya Manipuri? What means what in Bishnupriya Manipuri? And when means what in Bishnupriya Manipuri? The meaning of all these words are, the first one, where means কুরাং। Where means কুরাং। What did I say? কুরাং। Where means কুরাং। Okay? I repeat, where means কুরাং। Is it clear? Okay. Now the second word, that is what. That is what. What means কিহান or কিতা। Sometimes we say কিতা or sometimes we say কিহান। What means কিতা or কিহান। One more word, very important word, that is when. That is when. When means কুম্বাকা। When means কুম্বাকা। Okay? When means কুম্বাকা। So, I have brought these three basic words for you all and some sentences using these words. Okay? The first sentence is, where are you going? Where are you going? Where are you going? Where means কুরাং। You means তি। Going means গিয়া আসত। So it will be, where are you going? তি কুরাং গিয়া আসত? তি কুরাং গিয়া আসত? Where are you going? The next sentence is, where do you live? Where do you live? Where means কুরাং। Do you? This is the question. Joyita Deb, I came again. Thank you, Joyita. Yeah, be with me. Okay. Where do you live? Joyita, where do you live? What do you say in Bishnupriya Manipuri? Where means কুরাং। Do you live? You means তি, okay? Live means থার or থাউরি। If it is women, then we'll say থাউরি। So Joyita is women, so I'll ask that, where do you live? In Bishnupriya Manipuri, তি কুরাং থাউরি? Okay? তি কুরাং থাউরি? In Bishnupriya Manipuri, okay? So today you have learned one sentence and a new language you have learned, okay? So learning is very good habit, no? So learning language is very good habit. So you can learn language. I'm teaching my language here, okay? Where do you live, Joyita? Where do you live? তি কুরাং থাউরি? Now tell me, তি কুরাং থাউরি? Where do you live? ইফ শিলচর, আচ্ছা, শিলচর। তি কুরাং থাউরি? মি শিলচরে থাউরি। Answer is in Bishnupriya Manipuri, okay? মি শিলচরে থাউরি। মি শিলচরে থাউরি। I live in Silchar. তি কুরাং থাউরি? রি, R I, রি। দি, তি কুরাং থাউরি? মি আসামে থাউরি, ডিব্রুগড়ে থাউরি। ওকে? মি আসাম ডিব্রুগড়ে থাউরি। বুঝতে পেরেছ? আমার ভাষা বুঝতে পেরেছ? মি শিলচরে থাউরি। Exactly. Exactly. You have learned a sentence, Bishnupriya Manipuri sentence. You can say, no? আমি তো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা জানি। তুমি তো বলতে পারো। It's your knowledge, okay? Learning is very good, no? So, we can learn so many things. So, I'm teaching my language here. So, you can learn here. It's your opportunity. Okay? Simply, without wasting our time, we can learn some things. Okay? Even in live also. So, in every live, I bring some sentences for you all to learn. Okay? Okay. এখন যাই। আচ্ছা, ঠিক আছে। এবাকা যাউরিগা ইন বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। এখন যাই মিন্স এবাকা যাউরিগা। নাইস, জয়িতা। Nice to meet you. আবারও আসবে, আবারও দেখা হবে। ভালো লাগলো তোমাকে দেখে। ভীষণ শব্দ হচ্ছে এখানে, ঘর বানাচ্ছে তো, তাই ভীষণ শব্দ হচ্ছে। তো যাই হোক, আমি আজকে এই সেন্টেন্সগুলো তোমাদের শেখাচ্ছি। Where do you live? তি কুরাং থাউরি? If it is women, will say, তি কুরাং থাউরি? If it is man, will say, তি কুরাং থার? Okay? Where do you live? তি কুরাং থার? The next sentence is, where is my pen? Where is my pen? Pen means কলম। Where means কুরাং। My means মোর। Where is my pen? মোর কলমগ কুরাং? মোর কলমগ কুরাং? Where is my pen? মোর কলমগ কুরাং? Okay, so these three sentences I have shared today for you all. Some more sentences I have brought today for you. That is, what is your name? What is your name? What is your name? তোর নাঙহান কিহান? Okay. Sometimes we say, তোর নাঙ কিনাঙ? তোর নাঙ কিনাঙ? Sometimes we say, তোর নাঙহান কিহান? If it is নাঙহান, then কিহান। If it is নাঙ, then কিনাঙ। ওকে? তোর নাঙ কিনাঙ? তোর নাঙহান কিহান? Okay. So in this way, we say, what is your name? তোর নাঙ কিনাঙ? Or what is your name? তোর নাঙহান কিহান? Okay. The next sentence I have brought for you all, that is, what are you doing? What are you doing? What means কিতা। Are you doing? তি কিতা করিয়া আছত? Okay, do means করানি। Doing means করিয়া আছত। What, কিতা করিয়া আছত? You means তি। So it will be, what are you doing? তি, the subject will be first, no? তি কিতা করিয়া আছত? তি কিতা করিয়া আছত? Just a minute. I'll put them. ফ্যানটা চালিয়ে আসছি। উফ, গরম। তি কিতা করিয়া আছত? What are you doing? ওকে, তি কিতা করিয়া আছত? The next sentence is, what do you want? What do you want? What means কিতা। Okay. What do you want? You means তি। Want means মনানি। Want means মনানি। What do you want? তি কিতা মনার? তি কিতা মনার? What do you want? তি কিতা মনার? What do you want? তি কিতা মনার? So these are the three sentences using what. The first one, what is your name? তোর নাঙহান কিহান, or তোর নাঙ কিহান। The second one, what are you doing? তি কিতা করিয়া আসত? What do you want? তি কিতা মনার? তি কিতা মনার? Okay? So these are the sentences. Some more sentences I have brought for you all. They are, when. When means কুম্বাকা। When means কুম্বাকা। When will you come? When will you come? When means কুম্বাকা। Will you, আইতেই? No. Will you means তি। Come means আহিতেই। Come means আহিতেই। When will you come? You means তি। Okay? Come means আহিতেই। So it will be in future tense, this sentence. When will you come? তি কুম্বাকা আহিতেই? Is it clear? তি কুম্বাকা আহিতেই? When will you come? তি কুম্বাকা আহিতেই? Okay? The next sentence is, when will we go? When will we go? When means কুম্বাকা। We means আমি। In Bishnupriya Manipuri, we means আমি। Go means যানা। Okay? Go means যানা। When will we go? আমি কুম্বাকা যিতাঙাইগা? আমি কুম্বাকা যিতাঙাইগা? When will we go? আমি কুম্বাকা যিতাঙাইগা? The next sentence is, when will you open your shop? When will you open your shop? It's a long sentence. When, কুম্বাকা। You means তি। Open means মুকানি। Open means আঙকরানি। আঙকরানি or মুকানি। হ্যাঁ, আঙকরানি or মুকানি। When will you open your shop? তোর, your means তোর। Shop means দোকান। When will you open your shop? তি কুম্বাকা তোর দোকানগো আঙকরতেই? জলে ভরা ঢেউ ছলে ছলে, হরিপ ভাষার পারে সরিয়া। সোনার তরঙ্গ। YouTube ইউটিউব করানিহান সুজাহান তে নাগই। মি হাবি কামর ভিতরে এরে কাম এহান করিয়া আসু। কিয়া বুললে হবিন আমি আগে গেছিলুগা। উপে দেহুরিতা, তেই জবর হিন পাসে, কাংস আগা আছে তেইতা। মি মাতানি মাতেসে বেবে আকলু। তেই জবর হিন পাসে, তে চ্যানেল গ্রোথহান ঠিক মতো নার করিয়া। তো ইউটিউব করানিহান সুজাহান নাগই। তেতনায়া বা ধৈর্য, যে কোনো কাম পাল করতে হইলে, যে কোনো কাম পাল করতে হিন পানি লাগের। তো আমার চ্যানেল এহানরে পাল করতেও আমারতা হিন পানি লাগের। মোর আকখান উদ্দেশ্যহান, মি মোর ঠারহানাত গুজুরিয়া, মোর ঠারহানলো গুজুরিয়া মি যদি চ্যানেল এহান হাবির ভিতরে নিয়া পারুরিগা, হাবিয়ে যদি মোর এহানরে হবা পেইতারা, হাবিয়ে তে পুরা হবা পেইতাই, এলু নিয়ামপা মানুয়ে এবাকাও হবা পেয়া মোরে সাবস্ক্রাইব করতারা, মোরে হবা আসে বুলে মাততারা। তো আরাকউ মি যদি কাম করিয়া তানুর ভিতরে যাউরিতা, আরাকউ তো মানু আসে নাই। হাবিয়ে তা হার নাপাসে নাই মি ইউটিউবে এরে কাম এহান করুরি বুলিয়া। উহানর কাহান তেতনায়া কাম এহান করিয়া থানা লাগের। উতা ইলে আরাকউ মানুয়ে হারপিতাই, নিক্কা নিক্কা হারপিতাই। উহানর কাই মোর এরে কাম এহান করানিহান। উহানে মি আকখুরুম ভিডিও করুরি, বা ভিডিও করানিহান হাদিহানাত বেলাসিলু, মি বারো কালিত্ত করেসু। কালি রাতি এপেই লাইভ করানির পিছেতে, ঘন্টাহান লাইভ করলু, ভাল করে বহিলু, ঘন্টাহান লাইভ করানির পিছেতে মি বারো ভিডিও করলু রাতি। ভিডিওহান করেসু, আজি এডিট করিয়া আসিলু, এডিট করতে মোরতা 2 দিন, 3 দিন পেয়াও সময় লাগে। তো আজি খানি করতো, এহানর পিছে মি বইয়া খানি করতো। ওহানে আগে দীঘল দীঘল করিয়া লাইভ করলু, এবাকা নিয়াম সময় মি নাও করতো, কিয়া বুললে ঘন্টাহান বহিতো, ঘন্টাহান চুয়া বহিয়া, পিছেদে মোরতা এডিট করানির কাম করতো, ভিডিও করানির কাম করতো। নাইলে দৌগিতে সামালানি হিনর। তো অনর গাই ভিডিও করানি বারো করতো, কিয়া বুললে ভিডিও না করু বুলে মোরে মাতানিও করলা। ভিডিও নংসাঙ্গল না দৌড়ি হানতে। তো মি খাল করেসু, যদি আজি কালির ভিতরে করে পারুরি, তাহলে মি কালি মি ভিডিও আপলোড করার সময়হানতে আমার 6টা, 6:30, 7টার ভিতরে মি করুরি। তো উসাদে করে আমি আইব কালি দেনা পারতো বুলে মি খাল করুরি। তো ভিডিওহান করানি বারো করতো। তো ওহানে তে নিয়ামপা সিজিলে থানা লাগে মোরতা সময়হান। চুপ করে মাং করানি সময় নেই। কিয়া বুলে বিয়ানে মোরতা নিজর কাম থার, সংসার কাম থার, রাধানি পুরানি থার। দৌর সেবাহান ডাঙর ডিপার্টমেন্ট আহান। উতার গজে ফুতি ফালি সামালানি ওহানও ডাঙর ডিপার্টমেন্ট আহান। তো আয়তিত আইতারা, তানুর লগেও সময় দেনা লাগে। উতার পিছেদে মোরতা সাঙুরি পিত মি লাইভ করুরি। এরে সময়হান মি বাসেসুতা, কিয়া বুলে এ সময়হানাত আয়তিত খানি কম আইতারা, হাদিয়াতিত আইতারা কিন্তু কম আইতারা। ওহানকা মি এরে সময়হান বাসেসুতা, এরে সময়হানাত মি ঘন্টাহান বহিতো। তার পিছেদে গিয়া বারো সন্ধ্যাকার কাম আছে, উতা কিতা করিয়া আহিয়া, বারো খানা কিতা খেয়া, রাতি বারো ঘন্টাহান বহিতো। তো আস্তাহান এহান সামালানিহান সুজা কথাহানতে নাগই, নিয়ামপা সিজিলে থানা লাগে। উতার গজে মোরতা লেখালেখির কামও মি খানি করানি মনাউরি, ওহান একেবারে বাদ গেসেগা। তো এসাদে করিয়া নিয়ামপা কাম করানির তা আছে। তো নিয়ামপা সিজিলে থানা লাগতই। উপেতে গিয়া কাম এতা পাল করানি পারতাঙাইতা। কামহান পাল করানিকা জবর হিনর ওহান হারপাউরি। তো উপায় নেই। হিন পানিতে লাগতই নাই। হিন না পিয়া কুঙ্গুই পালসিগো বা যে কোনো কামহান পাল করে পারিতা। মানু নাহিয়া, না পিয়া, না গুঞ্জিয়া কাম করতারা আরো পালো পারেসিতা। আমিও সাথে হাবিয়ে ইয়ো ওই কাম এতা করিয়া, আমিও ইমার ঠারহানরে পাল করানি, যেহান মোর হতনাহান, মা, তুমি ছাড়া মতো ইতিহান নাগে। তুমি আহে দেই, মোর লগে ইয়ো দেই, ইয়ো ইয়া এরে কাম এহান আমি আরকু আগুইয়া, আরকু গজেতে তুলিয়া নিয়া জিক্কা। মি আজি মাতুরিতা, অমাটেক মাতুরি থাঙো, মানুয়ে মানে সহজ উপায়হান থক করে ঠারহান, নিজর ঠারহান না মাতিয়া হিন্দিহান মাত্তাই। কিসাদে এহান মাত্তারাতা মি খাল করিয়া কই না পারে। নিজর মানুয়ে নিজর মানুর ভিতরে কিতায়া হিন্দি গুজুরতারাতা। হিন্দি গুজুরতাই, নাইলে আগেতে বাংলা গুজুরলা, এবাকা বাংলাহান পেলাসি হিন্দি। এবার হিন্দি গুজুরতাই, নাইলে ইংরেজি গুজুরতাই নিজর মনর ভিতরে। আমি যদি যেতাই জানেসি, আমার ঠারহান যেতাই জানেসি, এতাই যদি নিংসিং অইয়া আমার ঠারহান মাতিয়া থাইয়া, যেতাই না জানেসি তাও গাঙে আহিলে, আমার ঘরে আহিলে, তানুতে আমার ঠারহান হিকানিকা বাধ্য অইতাই নাই। নাইলে তে কিহান তুইতো, নাইলে তে তানু ইমে না হিকিয়াই থাইতাই। তো বারে থাইতারাগা উতা ঘরে আহিলে তে আমি বারো কিতা করিয়ার, ভিতরে আহিলে, আমার ঘরে আহিলে আমি বারো তানুর উগদে অলিয়া আমি হিন্দি গুজুরতাঙাই, নাইলে ইংরেজি গুজুরতাঙাই, নাইলে অন্য ঠার গুজুরতাঙাই। উসাদে অইলে তে ঠারহানতে জিতে কেনাই, ঠারহানতে কিসাদে হিকতাইতা। বারে যেতা গেসিগা উতা ঘরে আহিলে, ঘরর মানু এতাই আমার ঠারে তানুরে কথা গুজুরানি, হিকানি। নাইলে তে নাই দিও নাই। এহান মি আজি হানুকা মাতুরিতা। এহান কিতা পাহররাইতা তুমি বুলিয়া। মহাগর মরে হিন করে। মহাগর কামাদার হিন করে। তো এহানেই মি মানে বারে বারে মাতুরি। এহান মাতুরি, মাতিয়ার, কত হইতো মাতারা, হাবিয়ে মাতারা। কত বছর আগে আমার গোকুলানন্দ গীতিস্বামী গিরকে মাতিয়া গেসেগা। কতি হবা হবা করে এলা দিয়া দিয়া মানুরে বুঝিয়া মাতিয়া গেসেগা। ওইয়াও আমি এতাই খানি হার না পেয়ার। ওহান মানে মি খাংলা করি। এবাকা আমি মাতিয়ার এহান কি মানু হারপিতাইতা। কিন্তু না মাতবার না থানা নোয়ারি আছে। ওহানকা বারো মাতানিকা মি আহুরি।